Медводдзаӧн 407-ӧд номера бӧрйысянін порог вуджӧ Выльгортса музейын веськӧдлысь Пас Налимов. Шуӧны, первойӧн кӧ пырас кань, ставыс быть лоӧ бур. Пашкыр Пас эз вермы бокӧ кольны странаын татшӧм ыджыд лоӧмторйысь. Та вӧсна асывсянь воис бӧрйысьысьяс дорӧ. Молодец, Паша. Спасибо. Пас Музеевичӧс тӧдӧ став Россия. Директоралӧ вит во нин. Тайӧ кадӧ вермис уна фотоконкурсын, нималӧ и сиктсаяс пӧвстын. Наш генеральный директор. Миян генеральнӧй директор Пас Музеевич Налимов пырӧдчӧ бӧрйысьӧмъясӧ медводдзаысь. Тайӧ колана уджӧн отсасьӧ миянлы. Тайӧс ӧд колӧ вӧчны ставлы, став олысь страналы, воны бӧрйысян участокъясӧ да сетны гӧлӧс. А тайӧ Сыктывкар нин. 61-ӧд бӧрйысянінын карса олысьясӧс паныдалӧны пӧжасъясӧн. Гӧлӧсуйтны воӧны кыпыд руӧн, а нюмъялӧм содӧ Россияса дӧрапас рӧмъяса шаръясысь. Медводдзаяс воӧны участок восьтытӧдз на. И часӧн гӧлӧсуйтӧны матӧ 200 морт. Кулӧмдін районса землячествоын водзмӧстчысь Мария Уляшова воис национальнӧй паськӧмӧн. Шуӧ, а кыдзи мӧд ног. Ми бӧръям страна да республикалысь аскиа лун. И колӧ пыдди пуктыны коми войтырлысь традицияяс. Меным век зэв нимкодь пасьтавны тайӧ костюмсӧ, вылыс Эжваса костюмсӧ. И сьӧлӧм вылын быттьӧ праздник, ну и талун и збыльысь праздник, ставныс нюмъялӧны, ставныс локтӧны, бӧрйӧны ассьыс аскиа олӧмсӧ, медым и семья, и дети, и канмуным оліс аскиа лунын лӧсьыда, бура и гажа. Ставлы, наверное, зэв шемӧс, мый кодкӧ локтіс национальнӧй костюмӧн. И ставныс сразу фотографируйтӧны, снимайтӧны видео. И мича, ставныслы кыпыд лов русӧ, сьӧлӧм вылын ставныслы, абу только меным лои зэв кыпыд, долыд. Коді окотитӧ кольны паметьын тайӧ лунсӧ, дасьтӧма фотозона, и нималӧ сійӧ талун ёна. Это очень значимый день. Страна, республика да йӧзлы тайӧ тӧдчана лун, и быдӧнлы окота тӧд вылын кутны сійӧс. Сы вӧсна мӧвпыштім вӧчны фотозона мича шарик да баннеръясӧн, мед быдӧн вермисны фотографируйтчыны. А гӧлӧсуйтӧм бӧрын бӧрйысьысьяс сиисны комиссияын зільысьяслы бура уджавны водзӧ. Анастасия Тюрнина, Дарья Вологжанина, Иван Богомолов, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.